وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد۔ یک واجہی ءَ جست کتا کہ آیا قبرانی سرا نام لکھگ یا قبرانا بندگ و شر کنگ، مثلاً سیمنٹ ءِ گوما وغیرہ برز کنگ، آیا اے جائز ایں یا نہ؟ البتہ شانی ہچ وڑیں جواز نے، پرچہ حدیث ءِ تہا ہستیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ءَ منع کت ہمے چیزا۔ نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجصص القبر وأن يقعد عليه وأن يبنى عليه، کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ءَ چی چیزا منع کو کہ مردم قبرانی سرا بلکی اور آہانا کمو برز بکنت و ڈولدار بکنت۔ دگہ روایت تہا کہ وأن يكتب عليه، کہ آہانی سرا بلکی، یعنی چہ نام لکھگ وغیرہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ءَ منع کو۔ پرچہ کہ اے پدا وسیلہ بوت کناں شرک ءِ۔ بازیں مردم کہ قبرانی ہمے ناماں گندی، یا اے فلاں واجہ ءِ قبریں، فلاں عالم ءِ قبریں، تو مرچی آئی سرا رو دعا لوٹی، باندا آئی چک و نماسگ، پدا کم کم ءَ شیطان آہاں رد دنت و آ رواں چہ ہمے قبر ءَ مدد لوٹنت و قبر ءِ عبادت ءَ لگاں۔ پرچہ اے چیز مئے ملکانی تہا باز ایں کہ مہلوک قبرانی سرا روت و چہ قبراں دعا لوٹی۔ اور دگہ حدیثے تہا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ بیان فرمائنی کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ءَ منا رہ دا، فرمائنتے، ہر بوتے و چیزے تو دی کہ آ مکیں، مثلاً قبرانی سرا ہما مردم ءِ شکل و صورت ءَ آہی ءَ پروش، اور ہر قبرے چہ یک بالشتے ءِ برابر ءَ بستر بو، آہی ءَ پروش، برابر بکن، یعنی درستیں قبر مکمل برابر و سیدھا بباں۔ یعنی اے نہ ایں کہ یکے ءِ قبر مستر بہ بیت و بستر بہ بی و دومی جہلتر بہ بی، بلکیں قبر درہا برابر بباں۔ اور اے چیزے مثلاً نام لکھگ وغیرہ، اشانی جواز ہچ وڑا نے، پرچہ کہ اے چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ءِ زمانگ ءَ مردماں نہ لکھتا۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم ءَ قبر ءِ سرا ہچی نہ لکھتا۔ اگاں شی جواز بوتیں تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم آہاں ہم وتی رشتہ دارانی قبرانی سرا نام وغیرہ لکھتیں تاکہ ما ہم بزانیں، باندا آہانی واسطہ دعائے خیرے بکنیں۔ و دومی چیز، لہتے مردم ہمے گوشی کہ تاکہ ما بزانیں، بانداریں قبرانی سرا دعائے خیرے کنیں۔ اے چیز ءَ صحابہ کرام ہم محتاج بوتگاں، تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم ءَ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ءِ دورا اور سلف صالحین ءَ قبرانی سرا نام نہ لکھتا۔ اے چیز ءِ ضرورت آہاں ہم بوتا اور آہاں ہم نام لکھت کتا، اگاں بلکھتینے، بلے آہاں نہ لکھتا۔ پرچہ کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ءَ ہم منع کتا، اے درستانی واسطہ ایں۔ ہچ کس ءَ ہچ وڑیں جوازے نے کہ آ قبر ءِ سرا نامے بلکی یا قبر ءَ برز بکن۔ الا اے چیز ءِ جواز اے چیزے ہا، مثلاً یک مردمے قبر ءِ کرا سنگ ایر کن، دگہ چیزے ایر کن پہ نشانی واسطہ، تاکہ قبر ءَ بزان، آئی واسطہ دعائے خیرے لوٹی، پرشی پرواہ نے۔ اگاں نزانتے، انچو ہم مردم قبرستان ءَ رو، پہ وتی مردگ ءَ دعا بلوٹی، قبرستان ءَ یا چہ لوگ ءَ ہر کجا دعا بلوٹی، اللہ رب العالمین آئی دعایاں گوش داریت و آئی ثواباں آئی ءَ سر کن۔ اللہ رب العالمین ءَ چہ دعا ایں کہ اللہ رب العالمین مارا دین ءِ صحیح سمجھگ ءِ توفیق ءَ بدیات۔ اور واجہ ہمے جست کتگ کہ لہتے مردم گوشی مثلاً آئی برات بستی نہ کن، یعنی سیمنٹ کت نہ کن، یا زامات یا فلاں، ہچ کسی واسطہ جائز نہ ایں کہ قبر ءَ سیمنٹ بکن، تورے برات بہ بی یا پت بہ بی یا گہار بہ بی یا چک بہ بی، ہچ کسی واسطہ جائز نہ ایں کہ قبرستان ءَ قبرے ءَ سیمنٹ بکن و ڈولدار بکن، آئی سرا نام وغیرہ بلکی۔ بغیر ہما دوئیں شک ءِ جنگ باں، عام قبرانی سرا بغیر ہما شکاں اور آہانی بنا یک کستگے سنگے چیزے پہ نشانی ایر کن، شی جواز ہا۔ البتہ نام لکھگ و برز کنگ وغیرہ اے چیزانی ہچ وڑیں جواز نیست۔